Hanik' nixhtej unin, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'a', tinanh xjab'epax hunxa kuy ik'ti'. No' kaj tzimin choche kanhalwoj, hakti' sb'i paxoj. Oximi cheyoche yab'e, chal yinh haktila: Kaw choche no' kaj tzimin kanhalwoj, kaw choche no' tx'ejwoj xol pojoj. Punh, punh, punhanxanhe yay yoj no'. Te lanhan hawanikanh pojoj. Xhi no' komes tet no', tan lanhan sway no' xol ch'en k'ach'en, b'ay lanhan sajchi no' kaj tzimin. As kanhalwoj hunujxa b'aya. Xhi no'. Kaw choche no' kaj tzimin kanhalwoj, haktu' xu sto no' sti' hune' ha', kaw xtzala no' yet ch'ah tixla ha' yinh sq'ab' no' b'oj yoj no'. Tix, tix, tixanxanhe yah ha' yu no'. Ey, kaw chinchak'anb'ikantoj hawu han. Xhi no' lom kay tet no', tan lanhan sayni no' tzet slo'. As kanhalwoj hunujxa b'aya. Xhi no'. Kaw choche no' kaj tzimin kanhalwoj. Hayeltam el spet sb'a no' sat hune' ak'al, kaw nach'a yoj no' skanhalwi. Shh, shh, shh. Chawila, etza xonhaxettoj han. Xhi no' sal tz'us tet no', tan kaw lanhan yaxhnhen no' nixhtej stz'ul. As kanhalwoj hunujxa b'aya. Xhi no'. Kaw choche no' kaj tzimin kanhalwoj. Ayk'anab' aya, xtok'ay no' xol tz'otz'ew. Hat ik'a xay no' xin, xtokan masmo no', itz k'ul xchirkantoj xol tz'otz'ew. Char, char, charchonxanhe sto no'. ¿Tzet yuxin mach chab'ejkan hakanhalwi?, xhi no' axna tet no', elo hachu no' axna ti'. Kaw manh munil hach ix, machi munil xjab'e, aymi mak chu hakolni wal ni'an, xhi no' axna tet no'. Xokkanoj b'isk'ulal yinh yanma no' kaj tzimin, matxa kanhaloj chal sk'ul no'. B'isk'ulal yekanoj no', xaykanoj tz'onhnoj no' oq'oj yib'anh hune' ch'en ch'en. Ch'oq'kanoj no' yinh syaxil sat, txab'la yaykanoj yal sat no' sat tx'o tx'otx'. Tzil, tzil, tzilanxanhe no' tziltzil yet xab'en no' yoq' no' kaj tzimin, xichi no' skanhalwi. Chak'anxanhe yek'aytoj no' xol yal sat no' kaj tzimin. Haktu' xu yichipax no' kaj tzimin skanhalwi yinh no' tziltzil, ayk'anab' aya xapnikanoj nhirnanoj no' yila' tzet chute no'. Hakti' xin nixhtej unin, japnixanapax yinh stanhb'al hune' kuy ik'ti' ti', yaja' yilal jinipaxilto hune' kuywab'al, chal yinh haktila: Ta ay hunuj tzetet b'ay k'ul hach, yok xin chawoche, yilal hamunlanheni. Walkami ay anma ch'alni tawet ta mach chu hawu, yilal mach chawab'etoj, yilal kam hamunlanheni yunheb'al ch'el wal ni'an ha'elanb'al tu'. Hakti' xin nixhtej unin, japnixanapax yinh stanhb'al hune' kuy ik'ti' ti', yuxin to xjalpaxilto teyet: kaw cheyil heb'a, kaw chetanhe heb'a, xjilawej kob'a.